Mana Tante Lala? Ada Pian lagi ada kase blajar Tante Lala mo kase biasa di oto, so talalu kampungan, ya Allah. Salam dari Talaga, Tante. Iya sayang, salam-salam juga. Suar-suar dingin. Yang, pa ngana dapa, Yang? Guys. Mau pakai bulu-bulu mata ya? Pakai bulu-bulu mata. Iyo, eh. So mulai oleng Tante Lala. So talalu kampungan, no. So talalu kampungan. Pokoknya ini ada sadia samua, ada sadia tas, tiga tas ini da sadia. Oh, ya Allah. Ka Gorontalo ini. Oh ya, ka Gorontalo long. Ya Allah, so suka mo minta turung Tante Lala, ya Allah. Buka jo kaca. Yang, kita so jadi parasa skali depe muntah, eh. Maksudnya bukan muntah, mual. Langsung pulang jo. Jang dulu pulang. Oh, ini apa gunanya nga pangge pa kita, setang? Masa nga pangge pa kita baru kita langsung antar pulang? Assalamualaikum. Ciong minyak kayu putih, oh, nyanda bawa, no, nyanda bawa, nyanda bawa, Tante. Napa su basuar, eh? AC ada pasang AC di dalam, napa su basuar-suar Tante Lala, eh. So ta suar-suar Tante, sampe deng hole-hole napa so blas, eh, so blas. Sampe deng hole-hole napa so basuar, ya Allah. Mo jatung situ. Tiga gas kayaknya bulu-bulu mata. Tiga gas kayaknya bulu, tiga gas kayaknya bulu-bulu mata. Oh, ya Allah. Buka itu depe kaca. Aduh, kalo nyanda buka kaca, basuar, basuar skali Tante Lala mo cari depe AC to. Serta ada AC napa tetap basuar. Cuma ada kase-kase, cuma ada bacoba-coba, maksudnya cuma ada sementara Pian da paksa-paksa pa Tante Lala mo, supaya kalo mo melahirkan kamari to, supaya so nyanda mo baku bawa lar deng motor. Se torang kase biasa dulu di ini. Belum mandi Tante Lala, belum mandi. Pokoknya bangun tidur, langsung Pian bilang, "Mari jo, bajalang dulu." Sadiki-sadiki to. Pokoknya napa Tante Lala su jaga basuar dingin, ya Allah. Tante Lala su sama deng saya munta di oto, kasiang, kau cuma mo pikir saya pe suami sopir oto. Oh, kasiang napa, napa ini pa itu, napa pergi sebab baku bawa dengan napa. Su sementara ada ba. Yang, colek sadiki dulu. Colek apa? Colek itu. Mau colek apa? Oh, ya Allah. Oh, kasiang, Yang, baru ba. Baru berhenti. Maksudnya nanti berhenti jo di sana, Yang, su ini sekali kita, ya Allah, eh. Ada pulang kamar Tante Lala, ada pulang dari Gorontalo ka Manado. Tante Lala ada nae oto open cap. Ada bayar 2 juta, ngoni tau Tante Lala, orang pe oto Tante Lala bayar, bayar 2 juta, kong depe sopir 500. Itu apa? Karena memang Tante Lala ni mau skali nae oto-oto bagini, la ilaha, biar jua nanti bamati di, eh, kasiang. Nyanda ada, Tante Lala sama. Riki hamil deng nyanda hamil, bunting deng nyanda bunting, tetap sama. Sedangkan di Jakarta saja, tahun lalu, kasiang, tetap cuma nae-nae Gojek, nae-nae Gojek kasana kamari. Ada baku-baku iko konten deng tamang-tamang artis di sana, tetap kasiang cuma nae Gojek. Riki tamang-tamang artis, riki mar heran Tante Lala, cuma nae Gojek kasana kamari, motor ada. Memang nda biasa, ya Allah, eh. Iya, amin, Wiwi. Terima kasih, sayang, sudah mendoakan Tante Lala. Amin, ya Allah. Kalau sudah rezeki, pasti nggak akan ke mana, ya, sayang, ya. Soalnya Pian, Pian paksa-paksa pa Tante Lala supaya mau ba nae oto sama-sama. Karena dia so setengah mati, kasiang, kurang kasana kamar deng motor, kurang Tante Lala suru-suru kasana kamar deng motor, antar-antar pa Tante Lala mo ka mana, mo cari makang ini, cari makang itu. Nah, kalau di oto bagini kan dia paksa supaya kase biasa to Tante Lala. Ada oto cuma tabadiam-tabadiam, cuma ja sewa-sewa orang pe oto open cap, kasana kamari. Mending beli pesawat. Aduh, kasiang. Nanti insya Allah kalau Tante Lala pe rezeki lebih bertambah, nanti so beli jet pribadi Tante Lala, eh, aminkan. Jangankan jet pribadi, nanti Tante Lala mau beli apa dulu? Nanti Tante Lala insya Allah beli roket, to, roket supaya boleh mau lepas landas atau meteor. Mau dulu ini, mau dulu. Jalan Manado, nda, mo arah-arah ka Malalayang ini, Tante Lala. Maksudnya, mo arah-arah ka Tanah Wangko. Pian mo kase taputar-putar, mo tes-tes Tante Lala pe jantung dang to. Pertama rokok, eh? Iyo, nanti bacari kasana tampa yang Jandul baroko, la ilaha illallah. Oh, kasiang, eh. So mo munta ini nasi kuning yang tadi ada makang, so mo munta. Ini ya, torang ada di jalan, apa, di sebelah sini, ini jalan tol, kang. Jalan tol, tidak tahu ini jalan tol mau kemana ya, sayang, ya. Pokoknya ini. Kurang sama jo torang dua, Tante La, saya punya dapa cumu mo nae oto so ja. Aduh, kasiang. Ah, ya Allah, napa kita so ja. Yang, cari tampa gaga jo yang ngana baroko sadiki. Nanti di sana dia. Iya, nanti di bagian sana jo. Kusu-kusu. Oh, iya, kita nanti di kusu-kusu setang. Nga mo suru inga torang pe masa-masa pubertas. Tante, kalau saya ini bamu, sebab entah apalagi kalau bajalan deng suami, oh ya Allah, itu depe tas so satu. Iyo, do, eh, napa Tante kurang tahang-tahang. Ah, kasiang, eh. Nyanda mo bacirita sabantar. Sebenarnya malas mo bacirita, su jaga bamual. Mo pi makang di Mokupa, Tante? Nyanda, pemar. Oh, cuma dia tanya kalau mo pi makang di Mokupa, oh, nyanda no. Tau Mokupa paling bagian sana, sto kang. Oh, nyanda no. Sedangkan napa baru ada mo rencana, cuma ada mba Pian mo se belajar, musa mo se belajar Tante La supaya nyanda mo munta-munta di oto, cuma mo ka Tanah Wangko stu Tante Lala ini. Mar Pian mo, mar tahera ini pa itu so mo antar di kusu-kusu pa Tante La. Mar mo inga-inga tu torang pe masa-masa pacaran di kusu-kusu. Oh, torang nyanda ada pacaran di kusu-kusu, guys. Dulu waktu Tante La pe batona deng Alfian, torang di batu-batu. Hei, nene moyang. Oh, ya Allah. Oh, kasiang so saki-saki kita pe ulu hati. Sudah mulai terombang-ambing walau Alfian lintah berpelan-pelan. Oh, aduh, aduh, aduh. Apa? Lubang? Ada yang tahu apa setang. Eh, langsung mo se melahirkan di sini, langsung suruh se pica tapi ketuban di sini. Nyerap kali ya? Tante La, kita pengalaman itu dalam oto jangan taru pewangi. Nyanda sayang, nda ada pewangi di sini, apa torang bulum mandi satu-satu. Ngoni bilang-bilang pa Tante La, Tante La nda usah pake pewangi, nyanda sayang, eh. Coba ni lia, eh, mana pewangi-pewangi di sini? Nyanda ada, saya nyanda pake-pake pewangi, ulah, ya. Nyanda pake-pake pewangi. Pokoknya apa tadi kita Tante La ada bajalang-jalang ini. Tante La nyanda pake-pake pewangi, apalagi parfum nyanda, sayang. Pokoknya torang ini bobou-bobou anyenye, to, baru kelar cabu. Torang ini bobou-bobou anyenye, bobou-bobou nyanya, bobou-bobou mimpi basah, bobou-bobou labia. Nah, jadi torang nya pake-pake bagitu. Pokoknya alhamdulillah sekarang. Tunggu, tunggu, kemana itu trekku? Ah, pokoknya Tante Lala ini kasiang nyanda, lah ya. Oh, sesuai bapa cirita ngoni lain. Nah, kita sajaga oleh. Oh, ya Allah. Terlalu kampungan, ya Allah. Terlalu kampungan sekali Tante Lala. Kasana kamari di Gorontalo cuma baku bawa deng bentor. Cuma nae-nae bentor Tante Lala. Uh, kasiang. Oh, ya Allah. Yang 3000 lebih, yang. Halo, 3000. Halo, 3000. Oh. Siapa tanya-tanya kamari Tante tadi? Iyo, sayang, belum, kasiang, belum, belum, Tante La baru-baru baperiksa tuh, baru 38 minggu. Duh, kasiang, eh, berarti kalau belum melahirkan, Tante ada raba-raba tele tuh baru-baru di Gorontalo, berarti tasalah raba-raba tele, am. Berarti waktu Tante ada raba-raba tele di Gorontalo itu berarti puru masih 5 bulan. Astaga. Ya, jo, nda apa-apa, yang penting depe doa itu, eh. Yang penting depe doa itu. Halo 3000, Elan, Elan Alin tidak bilang, Elan Alin tidak ini ngana pe kata-kata tadi. Halo 3000, ko dong tatau. Pake pewangi kopi. Aduh, nyanda, sayang. Aduh. Oh, jangan. Uh, kasiang, sedangkan di Jakarta tuh hari ada naik Grab, la ilaha, kong depe sopir pake pewangi kopi, kopi ini, kopi, apa ya, kopi, kopi yang dorang ja gantung-gantung di oto, ado, kasiang. Eh, sudah jo, nda usah napa, cukup jo bobou badan ini, Tante Lala cuma pake daster. Pokoknya cukup jo Tante Lala bobou anyenye, bobou nyanya, kan tadi malam abis dua ronde tu torang. Abis Isa dengan jam-jam 3 torang ada basunatan Rosul. Jadi torang bulum mandi wajib ini to. Jadi nda apa-apa. Oh, kasiang. Halo Aldo, Aldo Ain, iya. Halo Kevin Tan. Halo, tempel deng plester tu pusa supaya nda mabo. Aduh, sama jo mo taru. Mo taru pa, napa da taru Alfian pe calana dalam ini, dalam pusa tetap mo suka-suka munta, Tante Lala komang. Aduh. Tante Lala bawa tai kambing bungkus deng tisu kong taru tampa dudu. Pe nene moyang. Sapa itu dia, eh? Eh? He mo ondoli bapu mi ono, ah? He mo ondoli bapu mi ono? Tahang napa supaya nda munta. Aduh, pemar ngana mo suru Tante Lala itu supaya so mo is dead. Tante, kalau so dapa di Jakarta, mabo terus, di Manado enak lalu lintas lancar jaya. Iya sih, cuman Tante nda bisa lama-lama, kasiang. Ini cuma karena Pian da paksa-paksa pa Tante. Dia so saki hati, kurang kasana kamari, kurang deng motor terus. Dia pasti sayang to katu, doh, hamil so basar le, kurang baku nae dengan, kurang baku-baku nae le. Kurang da nae-nae motor. Ada oto, apa gunanya ada oto kong cuma taparkir-parkir di muka rumah, to, daripada mo jual. Tau-tau Pian pake-pake jo for mo kase bajalang-jalang pa Tante Lala. Jang lia HP kalu bekeng munta. Oh, sama. Cuma mo lia pa ngoni ini Tante Lala. Jangankan cuma lia HP, mo lia ngoni pe. Mo lia saja pa ngoni napa Tante Lala ini antara munta deng nyanda tetap sama. Napa, torang so tembus mana e, Tateli. Ini Tateli ini torang komang. Tante Lala, Tateli ini. Ya Allah. Cuma Tante Lala deng Pian, nyanda ada, belum ada, ya belum ada, nda ada orang di belakang. Yang kalau pi cari kua Bugis yang so pake-pake oto. Terserah. Pokoknya naik motor yang mau makan kua Bugis, kong cuma jadi munta-munta kita di jalan. Tante Lala pasti nda pake CD. Nyanda, sayang, ngoni suruh pake CD ni, sisa sadiki aer jaga kalor, ngoni suruh baku-baku buka deng CD. Nyanda, sayang, Tante Lala nda jaga pake CD. Punya sama, kecuali Tante kau ada haid. Kalau ada haid, baru pake CD. Punya kalau Tante Lala hamil, nyanda hamil, bunting, nyanda bunting, tetap nya ja pake CD. Eh? So dari dulu, cuman kalau ada haid, baru, kalau ada haid, baru Tante Lala pake CD. Tante Lala mobilnya direntalkan? Nyanda, sayang. Tante Lala nda pake-pake rental, nda, Tante Lala pe oto, Tante Lala nda ja se sewa untuk mo barental, nyanda. Cuma khusus untuk mo barental. Bagaimana kalau cuma mo suruh rental, pasti Tante Lala waktu nyanda jaga nae-nae ni oto. Ya Allah, mungkin harus suruh se apa? Suruh cari akang doi apa? Mo barental. Mar ini oto so cash, mo rental, cah. Kode keras. Tante Lala pe daster jaga bolong? Ada, sayang. Ini Alfian jaga batoto akang. Jadi, Tante kau jaga cari daster itu harus ada konop to, supaya kalau Pian batoto atau dia aus, tinggal buka to, sayang to. Bagitu lei ngoni no ibu-ibu, ngoni musti cari daster-daster yang harus ada konop. Supaya air susu itu siap minum ya, air susu itu siap minum. Jangan bikin air susu lama diminum, sayang ya, nanti akan basi ya. Jadi kalau mau makai daster itu harus cari yang memang ada apa dulu? Ada apa dulu? Ada apa dulu dia pe nama? Ada konop ya, kalau orang Manado bilang ada kancing, kancing. Konop so jadi kancing, buta ase gelo. Konop so jadi kancing. Tante Lala, kase buka kaca samuanya supaya nyanda muncrat. Jangan, sayang, Tante Lala mo suka badingin. Kalau so buka kaca, Tante Lala so jaga basuar dingin, Tante Lala komang. Tante Lala gaga, Tante Lala pe bulu mata ada pasang di mana? Ada pasang di hutumu, sayang, ah. Cuma bulu-bulu sogo, cuma jaga tarik sadiki, kong jaga pasang, jaga cabu. Kong Tante Lala jaga napa ini, Alfian pe tolor napa ki so bangka-bangka, Tante Lala kurang da cabu de pe bulu-bulu kong jaga pasang di mata. Nah. Karena torang kan laki bini nda ja pang pake CD. Apa? Jadi capat. Jadi capat kalau mo cari bulu-bulu mata, no. Alisnya kemana? Ke hutumu, sayang, ah. Kita heran ngana so nya dapa lia Tante Lala pe alis, ah. Ngana suka Tante Lala ini mo bagaya sama deng Sinchan di sini. Tante Lala pinjam oto dang mo pake pi pati. Pe sadang ngoni pe mayat setang, ha? Pe sadang se ngoni pe mayat, ha? Tante Lala turus ka Buol jo. Mo ba apa Tante Lala di Buol? Ha? Sedangkan di oto so hosa, apalagi di atas kang. Oh, butul no. Sekarang ini Tante Lala so nya jaga main-main atas komang, belum. Masih ja tagepe, masih ja tatongka. Sekarang Tante Lala main-main nunggi. Astagfirullahalazim. So mo mati jaringan. Iyo, so jaga mati jaringan. Oh, nyanda, jaringan lancar. Kalau so di Tateli sana so. Supaya ada pe jaringan. Iya. Iya. Awas, mo jatuh taru situ. Alfian pe bulu-bulu mata. Itu. Dang mo se pasiar itu to. Muntah saja Tante Lala, tidak usah malu. Jangan minta-minta setang, napa doh. Aduh, kasiang, yang. Langsung sampe Tanawangko, napa de pe jalang so mulai jaga baoleng. Ya Allah, eh. Bar bapalang jo kwa, kasiang. Iya, bar bapalang itu. Langsung jaga kase-kase bengko-bengko bagi apa? Jalang napa so mering, bok munte napa, eh. Kalau kita mabok ya baras. Oh ya. Maksudnya dang to yang su jadi lama-lama kita mo munta, eh. Hati olo, kasiang. Tante bacebo dulu deng kanebo. Wanganga, ngana suruh bacebo deng kanebo. Tante Lala pinjam oto mo kase gade, pe nene moyang, ha? Sedangkan napa de pe BPKB belum ada ngana mo suruh. Ha? Ngana sapa-sapa itu, eh? Sapa itu, eh? Kita heran ngana bagas apa?